Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de 25, 4 month, 2026. De, da·alnaba anga angni formulani gita na·simangna ra·baenga. Jemangan angni formulaoniko na·simang salanti kal·engachim kal·na gita man·aigenmo. Apsan dake, da·alni isaprangko on·angna skang mijalni resultko bang·gija nipilatna. Mijalode first-o baita kal·ana. Mijalode first-o 34 kal·amo. 34 kal·a. Second-ode baita kal·ana. 36 kal·amo. Ian na·simangna anga hit number-o mijalo 36-ko on·a gnang ne. Mijalni video-ko na·simang nipile niaibo. Mijalo hit number-o 36-ko on·a gnang. Na·simang mijalni video-ko na·simang nipile niaibo. Second-ode 100% success ong·taia. First-ode na·simangna 3 house namen success ong·amo. De, da·alni bakoba anga na·simangna angni formulani gita ra·baenga, jemangan kal·na skachim kal·na gita man·aigenmo. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikgenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·molamo. Da·alni isapo angni formulani gita anga na·simangna sualpana skamo, jemangan kal·na skachim kal·na gita man·aigen. De, da·alni isapo anga na·simangna house ending-oni a·bachenge on·atna, jemangan house-ko kal·na skachim na·simang kal·na gita man·aigenmo. Da·alni house-ode, da·alni house-ode baitako man·ana. Anga 8-ko man·ane. 8-ko man·a. 9-ko man·a. Ending de 1, 0. De, da·ode na·simang iaoniko house ending-oniko tarie kal·ode, mingchini guti ong·katgen. Jemangan na·simang house ra·na skengachim 9 ming 8-ko ra·bo. Jemangan ending ra·na ska 1 ming 0-ko ra·bomo. Da·ode house ending-oniko tarie kal·ode, mingchini guti ong·kataigen. Skanggipa na·simang iaoniko 98, 89 dake kal·bo. 98, 89, 01, 10, 91, 19, 08, 80, 81, 18, 09, 90 mo. Na·simangna iako house ending-oniko tarie kal·ode, mingchini guti ong·katgen. De, apsan dake anga na·simangna pair number-koba mingbonga select ka·e ra·baenga. Da·alni pair number-ode salgni joljol na·simangna ian 63 kal·gipaba number-an success ong·a. Aro 36 kal·gipaba na·simangna number-an success ong·e man·amo. De, da·alni pair number-ko anga na·simangna mingbonga select ka·e ra·baenga. Da·alni pair number de 77, 88, 22, 22, 00, 11. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, iaonikode na·simangna ia 88-ko on·atenga. Ia 00-ko on·atenga. Ia minggniko na·simang ra·e nina gita man·aigen. De, apsan dake anga na·simangna direct number-koba ra·baengamo. Da·alni direct number-ode, jemangan direct number kal·na skachim. Da·alni direct number-ode anga na·simangna mingsa house-oniko select ka·e ra·bajok, 4 house-onikomo. 46, 46, 42, 48, 40, 46. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, iaonikode jemangan na·simang kal·na skachim. Ia 46-ko anga na·simangna on·atenga. 46 den double ong·jokmo. Jeba ong·bo anga na·simangna. 41 samo. 41. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, iaonikode na·simangna angni formulani gita ia 46-ko on·atenga, ia 48-ko on·atengamo. Jemangan kal·na skachim kal·e niaibojok. Da·ode hit number-ko anga na·simangna bon·kame on·atna. Da·alni hit number-ode jemangan hit number kal·na skachim 58, 59, 53, 52, 57. Iako ra·e nibomo. Ripengrang, iaonikode na·simangna ia 59-ko on·atenga. Ia 53-ko on·atengamo. Jemangan ra·na ska ra·ebo. De, da·alni video de rangsan nisogipa sakantikon mitela.